Un còp i aviá una femna a la Marçavariá que logava de monde, e aviá logat una cateta. Mès aquela cateta trabalhava bien, mès èra gormanda, gormanda. Aquela femna anava sovent a la messa e disiá a la cateta: «Me faràs la sopa per miègjorn. Tè, aquí as la carn per i metre.» E la cateta fasiá ben la sopa, mès manjava la carn. E la patrona li diguèt: «Mès enfin, ont es passada aquela carn?» «Ò, ai fach talament de fiòc, talament de fiòc qu'a fondut.» Diguèt: «Bon, aquò va très bien.» Lo lendeman li donèt de carn magra. Mès aquò fèt la mèma causa. La carn magra aviá pas fondut, mès la cateta l'aviá manjada. Lo tresième jorn, li donèt d'òsses. E d'òsses fondèron coma aquò altre, la cateta mangèt lo tot. Alara aquela femna, lo quatrième jorn, passèt jos lo lièch e vegèt ce que fasiá la cateta. Alara li diguèt: «Bon, aquò va très bien, puisque siás tan gormanda, te mete a la pòrta.» E se n'anèt amé son sacon de sal, qu'en aquel moment pagavan amé de sal. Quand sièt al dijós de Montasic, al molin, trobèt un gal. E lo gal li diguèt: «Ont vas, ont vas?» «Me'n vau, me'n vau, que m'an metut a la pòrta.» «Ò, pren-me ieu, pren-me ieu.» «Bòle, de qué fariá de tu, enfin, veni se vòls.» E se'n van totes dos. Qualques quilomèstres pus luènh, te trobèron un piòt. E lo piòt lor diguèt: «Ont vai, cateta, ont vai, galiu?» «E nos en vam, m'an metut a la pòrta», çò diguèt la cateta. «Prene-me ieu, prene-me ieu.» «Ò, e ben veni.» E se'n van totes tres. Quand arribèron a la Garòla, te trobèron una feda, un moton. E aquel moton lor diguèt: «Ont vai, cateta, ont vai, galiu, ont vai, pioton?» «E nos en vam», la cateta diguèt, «m'an metut a la pòrta.» «E prene-me ieu, prene-me ieu.» «E ben veni.» E totes quatre se'n van. E se n'anèron, e quand arribèron presque a Igiaras, dins les bòsques, vegèron un ostauet, un ostauet qu'esclairava. Anèron veire de qu'èra aquò, e aquò èra lo lop. La cateta diguèt: «Espèra-te, vam li prendre son ostau en aquel d'aquí.» E monta sus la tiuada, se'n va a la chiminèia e, de que fa, lança un plan ponh de sau de son sac. Coma lo fiòc cremava, aquela sau se metèt a petar, a petar. Lo lop diguèt: «Mès de qu'es aquò?» La cateta davalèt de sus la tiuada e diguèt: «E ben ara, qu'es lo moment d'i anar.» E dintrèron dins l'ostau. La cateta diguèt: «Ieu que aime bien la calor, me vau metre dins las cendres. Tu, pioton, que aimas lo fresc, mete-te al ras del ceudaire. E tu, motonet, passa darrièr la pòrta. E tu, galiu, monta sul lièch.» Lo galiu se perguèt sus lo boès del lièch, e voilà, alara al cap d'un moment, coma lo lop ausiá pas pus rebolegar, tornèt dintrar. Bon, vegèt pas res, diguèt: «Bon, o ai revat, o sai pas, enfin, vam veire de qu'es aquò.» E se n'anèt al fiòc per l'alumar. La cateta sòrt de las cendres e amé las grifas te grifèt lo nas del lop. Lo lop se metèt a gular e se n'anèt per se passar d'aiga, parce que aquò li fasiá mau. Lo piòt sòrt de darrièr lo ceudaire e, pum, lo t'embòia sus la taula. D'aquí se'n va per passar per la pòrta, lo moton li te dona un còp dins lo cuol e lo t'embòia defòra sul tas del fens. E lo gal sul boès de lièch que se met a cridar: «Arresta-lo, que ieu lo vòle acabar! Arresta-lo, que ieu lo vòle acabar!» E lo lop partiguèt e tròta encara.